Hani programa Lumalali Inarüni. Ani hawugañu buiti luma giñeti Bungiu, houn sun gürigia luagu liberalaña lan. Ani hawugañu buiti luma giñeti Bungiu, houn sun gürigia luagu liberalaña lan. Buiti weyu waduheñu, ábanya wéiyaasu masi gúndaatiwa luagu lígirunu Bungiu wayarafaduba lan tun hanigi tídangiñe ligilisi to, ligilisi Wáguchi Bungiu ya Wageira, lídangiñe bani programa Lumalali Inarüni. Gama lumoun, busén nan nafanreinhaba lan huma tídangiñe lererun Wáguchi Bungiu luagu aban dimurei buítimeraüti líchugun Bungiu woun súngua luagu, mufurendeiruba lan saragu lídangiñe dimurei le. Tidan líburu to Ariñawagúni, luéinamu 25, liñügüri 15, darito aban irisini le gebegiti. Gama lumoun, adügati Bungiu lun wadeirubei lan, lun wafanreinhabei lan huma lidan weyu le uguñe. Gama lumoun, ñein lunti badeiragua bungua, álugatua luma Wáguchi Bungiu lun ñeinbei lan saragu abiniruni lidan bibagari, lun babuinchuba lan lau saragu ugundani, ani lun bafurendeiruba lan saragu kei lererun Wáguchi Bungiu. Ladüga tuguyarügüñoun lun tarufudahan woun. Dan meha ñǘbintina, natatiahoubei ligilisi ugu, súnwandan ha naganbun aban dimurei, afiñetina luagu ligíabei lan furumiñetibei dimurei le naganbun, le áfuriduti tídangiñe aban ligilisi lidoun buin dan ligía: Buiti Uganu. Ñeinñoun ha fiu tirahüñü gárada laranserun aban marihin lun líchahanu houn gürigia. Keitina futati niña ha afurendeira liña lidan meha dan ligía, anihán dimurei le tigibuagubei ha gárada tuguya: Buiti Uganu. Ábati nasaminaragun le lau naweiyadun ka lan buiti uganu wíchugubei houn saragu gürigia. Dimurei agei le áfuridubei biyumulugugiñe, dimurei agei le bayanuhabei houn gürigia, ka houn, ka áfuridubei lídangiñe. Katei le buiti, le íchuti aüchüni, le gebegiti, ti lidan habagari gürigia, odi barüti igarigu, barüti luriban saminaü. Ladüga ámuñegueinarügüti dimurei yáligibu sagoun le. Subuditi woungua le luagu dimurei lan le buiti uganu, lanügüña lan aban dimurei buiti le lunbei líchugun saragu katei le gebegiti lidan habagari Garinagu. Gama lumoun, sun gürigia ha álugutiña lun lachülürüba lan buiti uganu le tidan hanigi, sánsiguati habagari, wínwantiña aban ibagari le méibaarati. Pero gürigiati ha maganbunbalin buiti uganu, ladüga añahein saragu gürigia saminarügütiña luagu kei ínaba aban katei le ásügürüti. Pero mígirun hamuti lachülürün tidan hanigi. Gürigia ha mígirunbalin lachülürün buiti uganu le tidan hanigi, saragu wuribani áfuridubei hayumulugugiñe. Gama lumoun, gawarati nariñagun, afiñetina luagu lanügüba lan dimurei le somu chouchougu hadan Garinagu o hadan gürigia, porque anihein wasaminarun luagu tídangiñe lau hayumulugugiñe lan saragu afiñetiñu láfuriduba lan dimurei le lánina lubuidun igaburi o dimurei le lánina ederebuguduni houn saragu gürigia. Gama lumoun, aganbatiwa tídangiñe saragu ligilisi dimurei le lánina, mama lánina esefuruni, mama dimurei le anügüti átuadi, tubuani, mama dimurei le lánina abiniruni, le tima bagurabahabei lun láfuriduba lan hayumulugugiñe afiñetiñu uguñe weyu. Saragu haña gürigia anügütiña dimurei le lánina turóbuli, dimurei le lánina siadi, dimurei le lánina igarigu. Gama lumoun, lau sun ariñaga tani Lererun Bungiu luagu ñeinbei lan igarigu, mabuleidagua ba luagu ariñaga lan Wáguchi Bungiu luagu baülagi darangilaü. Daritibu igarigu ubouagu, pero barüti Bungiu darangilaü lidan bibagari. Gama lumoun, saragu haña gürigia saminatiña luagu dimurei lan le lunbei háfuridun hayumulugugiñe, dimurei agei le lunbei líchugun anufudei houn saragu gürigia. Mosu lan wanufudehaniña gürigia. Gama lumoun, saminaba murusun numa lubügürü katei le. Dan bayanuhan dimurei salufuriti houn gürigia o dimurei le lánina anufudei houn gürigia, bayanuharügüña luagu turóbuli, bayanuharügüña luagu le lanügün turóbuli, luagu igarigu, pero míchugun bumuti árani le hamegeirubei gürigia. Gama lumoun, dan bayanuhan tídangiñe lererun Wáguchi Bungiu, dan bayusurun garüdia, ariñagatu lererun Wáguchi Bungiu luagu aban dügüdaguaü lun habagari saragu gürigia. Ani ligía lunbei wíchuguni lidoun wabagari sagü weyu, dimurei lani dügüdaguaü. Aba hariñagun saragu gürigia: Asayahatiña, ua le, úaali gurasu wadan lun wayanuhan houn gürigia. Aganbabei dimurei le uágubei lariñaga Bungiu tidan líburu to Ariñawagúni 25, liñügüri 15. Galma lumuti gurasu igañi, güringua lumuti dimurei huliliti eregu. Güringua lumuti dimurei huliliti eregu. Galma lumuti gurasu igañi. Busenti Bungiu lun gagurasunbadiwa lan uguñe weyu. Gama lumoun, megei wamuti gurasu, ladüga barüti gurasu saragu fulasu tidan lanigi Wáguchi Bungiu. Mosu giñe lanügün saragu fulasu tidan wanigi. Mosu gagurasu wamá wámagua. Mosu, dan láfuridun dimurei wayumulugugiñe, mosu wasaminarun, mosu gagurasu wamá houn gürigia lun wíchuguba lan gurasu houn, lun lügütüba lan katei buiti hádangiñe, lun liabin katei le buiti hádangiñe. Máfurida lan dimurei biumulugugiñe le lunbei lañahandaguagüdüni gürigia. Máfurida lan dimurei tídangiñe banigi to lunbei tamabindagüdüni libagari gürigia. Ariñagati Bungiu le lan afalaruti buiti uganu, lídangiñe lan láfuriduba lan duna le wínwanti, ríos de agua viva nacen. Álugaba lun láfuriduba lan bídangiñe dimurei le lunbei líchugun dügüdaguaü, dimurei le lunbei líchugun awanseruni houn wáberigu Garinagu. Binílaü Wáguchi Bungiu.